An jòdi dimanch 2 òktòb 2022 la, Jean-Pierre ka voyé on bèl bonjou ba zòt tout, mé osi on bèl fòs é kouraj. Kè Létènèl béni zòt tout. Piti kon gran, avòté kon matrité, kon yo ka di. Annou rété an bra a Jézi. Ankò on fwa, bèl bonjou, é si sé lèswa, bèl bonswa. Ka nou kay vwè jòdi dimanch-lasa? Ében, lèson-la ka palé dè déklarasyon ki kont, sé tit a lèson-la, dé déklarasyon ki kont, ki vé di ki kay a lopozé, é an gran fransé osi, ki kontradiktwa. Waw! Bon, ében, annou priyé on fwa menm, en. Papa, mèsi anpil, mèsi anpil dè pèmèt nou dè pouswiv lèson-lasa. Manjé-la kè ou tini la pou nou la, pou sa ban nou fòs. Manjé-lasa ki ni tout sé vitamin a Papa-la. Vitamin a syèl, mézanmi. Vitamin a syèl, asi latè-lasa. Mèsi dè ban nou tousa, an priyé o, an non a Gason a'w, sé sa menm. Alòs, latè, jan Sényè-la kréyé'y, i té tèk. Ou ka twouvé sa dan Jénèz 1 vèsé 31, tèk, ki vé di, an ka raplé zòt sa, sa vé di pafè. Adan é Èv pa té ko sav sa yo ka kriyé lanmò. Adan sitiyasyon-lasa, Bondyé alé adan jaden Léden-la é i avèti: Ou ké pé manjé sa ki tini adan tout sé pyébwa-la ki adan jaden-la, mé ou pé ké manjé sa ki tini adan pyébwa-la a konnèt byen-la é mal-la, paskè jou-la ou ké manjé sa kè i tini adan'y, ou ké mò. Jénèz 2, vèsé 16 é 17. Alòs, ki mannyè pasaj-lasa ka montré réyalité a lib arbit-la adan pèfèksyon-la ki té adan Léden-la? É pou pozé kèsyon-la on dòt jan, poukisa Bondyé i té bizwen avèti yo si yo pa té tini posibilité-la dè chwazi an tout libèté? Mé wi, é sa vré, sa lojik, ou pé pa di on moun chwazi sa oben sa, si pa ni posibilité-la menm dè chwazi. Sé kon di, ou pa dirèktè a tèl sosyété, mé yo ka di ou pran désizyon-la dè fè tèl ou tèl biten, mé ou pa dirèktè-la, ou pa ni posibilité-lasa. Sa pa ka fè pati dè fonksyon a'w. Mé la, lib arbit-la, posibilité dè chwazi-lasa andidan an nou, Bondyé ban nou posibilité-lasa. Kèk tan apré kè Bondyé avèti yo, Satan pran fòm a on sèpan é i antré li osi adan Éden-la. Èv vwè sèpan-la manjé épi on lakontantman fwi défandi manjé-la san kè i mò. Lisifè li menm té manjé fwi défandi manjé-la. Ellen G. White, adan Sé patriyach-la é sé pwofèt-la, paj 30, é ka'y rivé? Ayen pa té rivé'y. Nou kay li konyéla Jénèz 3, vèsé 1 a 4. Sèpan-la, sé té li ki té pli savan adan tout sé zannimo-la a chan-la kè Bondyé, Létènèl, té fè. I di fanm-la sa: Èskè pou vré Bondyé di sa, zòt pé ké manjé adan tout sé pyébwa-la ki an jaden-la? Fanm-la réponn sèpan-la: Nou ka manjé sé fwi-la ki adan sé pyébwa-la adan jaden-la. Mé pou sa ki dè fwi-la ki adan pyébwa-la ki an mitan a jaden-la, Bondyé di nou sa: Zòt pé ké manjé'y menm, é zòt pé ké touché'y nonplis, an pè kè zòt mò. Alòs, sèpan-la di fanm-la sa: An pon jan zòt pé ké mò. Lè ou vwè nou ka mèt nou adan pozisyon a Èv, poukisa sé pawòl-lasa té pé rivé a konvenk nou? Si ou rété o nivo a rézònman a nou ki mòtèl, sa kè sèpan-la ka di ka sanm sa kè i pli fasil a kwè pou nou parapòt a pawòl a Bondyé. Dabò pou yonn, pa ni ayen ki ka pwouvé adan latè natirèl-lasa, jiska moman-lasa, kè péché-la é lanmò-la té ka ègzisté. Dézyèmman, sèpan-la té ka manjé fwi-la ki té défandi manjé-la, é i té enmé manjé'y toubòlman. Alòs, poukisa Èv té dwèt kenbé é pa fè menm biten-la? Pouki i pa té pé manjé li osi? Lòd a Bondyé té ka sanm sa kè i té tini twòp limit adan'y é kè i pa té tini sans. Malè-a, lè ou fè chwa-la antrè dé déklarasyon ki kont, Èv mèt akoté twa prensip fondamantal. Prèmyéman, rézònman a mòtèl-la a pa toujou méyè mannyè-la dè pézé sé kèsyon-la ki èspirityèl la. Dézyèmman, pawòl a Bondyé pé ka sanm sa kè i ka défyé tout lojik é kè i pa ni pon sans, mé i toujou jis é ou pé kwè adan-y a 100 pou 100. Twazyèmman, tini dé biten ki pa mové an yo menm, mé Bondyé chwazi yo pou tèsté kouté an nou. Nou dwètèt réyalizé kè sa kè Èv viv adan jaden Lédèn la, ében, a pa sèl ka-la ki ja fèt adan tan-la. Chak jou é a chak moman, nou dwètèt chwazi antrè pawòl a Bondyé, pawòl a Bondyé ki pou onlo pa popilè, nou dwètèt donk chwazi antrè pawòl a Bondyé é jan-la kè kilti-la ki ka antouré nou la ka fè nou dé bèl koudzyé. É sa kè nou ka chwazi la ka pòté si dé tan ki pa tini bout. É on kèsyon pou nou bout lèson an nou la, on sèl kèsyon. Ki mannyè sa Bib-la ka aprann nou é ki klè ka rantré an ripaj épi la latè bizwen mennen nou? Épi la latè bizwen mennen nou? Alòs, on présizyon, latè sé lèmonn é ripaj sé konfli. An ka rèprann, ki mannyè sa Bib-la ka aprann nou é ki klè ka rantré an ripaj épi la latè bizwen mennen nou? É la, an ka kwè kè nou touché on kèsyon ki ésansyèl. Ki moun kè nou ka swiv, latè oben Jézi? Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi. Mèsi anpil. Jou apré jou, ou ka fè nou konprann dé biten. Jou apré jou, ou ka fè nou konprann érè an nou, la ou vwè nou ka fè fòt, la ou vwè nou ka fè lidé an nou pran douvan parapòt a pawòl a-w. Paskè pou nou, sa pa ka parèt jis, é sé la kè nou ka twonpé nou. Ou ka mandé nou dè fè-w konfyans, dè kwè tousa kè ou ka di, é sé la onlo fwa kè nou ka fè fòt. É nou ni onlo tès kè nou ka pasé si latè-la. Kon nou té ka vwè adan lèson a trimès pasé la, nou ni onlo krézé pou nou pasé. É ou ka di nou, chak jou, tout tan, nou tini désizyon a pran, nou tini chwa a fè. Pou dé ou twa moun, sa ka parèt klè, pou dòt, sa mwen klè, pou dòt, sa pa posib. Mé asiréman, nou dwètèt chwazi antrè latè oben pawòl a Jézi Kris. On pawòl ki ni tout sans a-y, mé défwa nou ka pran-y an mové sans-la. Nou kay an sans entèdi. Mézanmi, sa pa entèdi dè twonpé-w, mé sa bon dè wouvin si bon chimen-la é admèt kè ou twonpé-w, kè nou twonpé nou. Sòl, anlè wout a Damas, lè ou vwè Bondyé entèpélé-y, i konprann kè sa i té ka fè la, é bon, i té bon pou li, i té ka swiv sa Bondyé di. É poutan, é sé la kè nonm-la fè, kon yo ka di, on viraj a 360 dégré. I pa pozé-y kèsyon, i admèt érè a-y. Dayè, kijan i té pé pa admèt kè i twonpé-y douvan Bondyé? É nou, kijan nou ka fè, ka nou paré a fè? Konbyen dégré wotasyon nou paré a pran? Èskè sé 0 dégré? Èskè sé 1 dégré pa 1 dégré? Bondyé pé ké janmen fòsé zòt, i ké lésé zòt aji dè bon gré a zòt, dè bon gré an nou. Mé lè ou vwè Lèspri-la touché-w, ou pé pa pa chanjé. Ou pé pa pa chanjé dirèksyon. Jan pawòl-la ka soukré-w, ki manyitid ou ka ba-y? Èskè sé apèn 1, ou èskè sé jous a 9? Chak moun ké santi an jan a li, mé méyè-la adan ka-lasa sé maksimòm-la. Paskè si ou mèt sa si plan pratik-la, si sa ki ka fèt vréman lè ni on tranblanntè isi, lè ou vwè sé apèn 1, ou pé débouyé, ou pé fè ti alé vini a-w, ou pa ni pon pwoblèm. Mé lè ou vwè i a 9, biten-la ka soukré-w séryé, ki moun ou ké hélé? Ki moun ki pé vin o sèkou a vou? Si ou pa rèpozé-w si Bondyé, si Bondyé pa vin édé-w, ou pa adan sa ankò. Sa nou tini a di sé, Papa, mèsi pou soukré-lasa an vi an nou la. Mèsi pou pawòl a-w lasa. An priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm.